Mari, wambra kashpakuna kayka tukurin ña, ashata shukta parlarini ninachu, ashata shuk kanka. Ari, ari. Ñuka mari wambra kashpaka rirkani, ñuka tía mama, tío tayta pushakpi rirkani. Kunan Pirkachi fábrica, kunan. Ari, ari. Chayka haciendami karka, na fábrica ima karka. Shuk vijillami chaytaka fábricata churashka. Chayka chakrami karka. Rirkanika trabajankapak chaypi. Tawriguta pilashpa, hawa lomaman aparishpa rishpa, chaypi shina trillankapak. Ñukaka tawri wankuwan loma de bestiataka na usharkanika, uchillagu kashpaka. Chayman ñukataka churawarka mardomoka, pusak caballota shina alli matashna shina watashpa, chawpipi hatun ishtakata pambashpa, chay tawrita trillachun, caballowan trillachun churawarka. Chaytaka ushanimi nishpa. Chaytaka ushanimi, kallparianilla, kallpariatalla. Ari, ari. Caballota kalpariani, kalpariani. Ña lunestapash shinachini, martesaka ña las 10 chari karka ña, shinapika urmashkani. Urmakpika caballoka hapik shamushpaka sarushpa kutin kay pichupi haytashpa sakiwashka. Chaypi tukurishkani, chaylla yacharka. Llakipacha. Chaypi wañuni. Chaypimi ñukaka chaypi ña llukshini, kay mundotaka ña na rikunika. Chaypi wañushkamantaka ña na rikurkanichu. Rikukuni, shuk pachata rikuni yari, ñana kay mundota rikukunichu. Puyu hawapi pueblota rikurkani. Ari, ari. Puyu hawapi pueblota rikuni. Ña kutin puyu hawapi iglesiatashna rikuni. Wayra hawapi purinajukta rikuni ña kutin, ña almama kani yari. Ñana kay mundotaka rikujunika. Kutin rinrishkipi wakanajunmi, rinrishkipi wakayka na kidanka, rinrishkipi wakajuyka na kidanchu. Shina chaypi rikuni, chaypimi kimsa jila tukushkata rikurkani. Kimsa jila tukushkarka. Mundo tukuri jilachu imata yari yashpa ñukaka yarkani. Chaymi shukpi willakpika tayta padrioka, wañuparkami tayta padrioka chayka. Vuelta willakpika chay jila willawarka, shinami nishpa. Chaypi rikurkani shukka, shuk jilaka Tayta Diostapish na krik, tayta mamatapish makak, shuwa, wañuchik, warmikunata shukta shukta saltiyashpa purik, brujería, llulla, Tayta Diosta na krik wañushka, shuk jilaka karka. Kutin shuk jilaka karkami kutin, Tayta Diostaka ashaguta kritaka krin, pero na seguro krin. Taytapak mandashkatapish ashaguta krin, pero na seguro krin. Shina wañushka. Kutin shuk jilaka karka ña kutin, chayka taytikupa mandashkatapish kazushka, hawapash Tayta Diostapish yarishka, tukuyta paktachishpa personagu kashka. Ya, jila, kimsa jila. Chayka, chayta rikuchiwarkami. Shuk iglesiagunachu, shuk puyu hawagupishnalla iglesiagu rikurirka, puncha pambagu karka. Chaypika kayta rikuchirka. Kuychipashi chaymantaka, chay lado lomamantaka kay lado lomakaman puncha pamba pillushkagu. Chay kuychi ukupika, puncha pambagupi, kaypi mundo Taytiku Dios, kaypi churi Jesús, chawpipika Santa Mamitagu puncha pambagu umapi coronaguta churachijun wawakuna, churachijun, shinagumi chaypi karka. Chayma chayankapaka nimamanta na chay usharinkachu almaka, chayma chayankapaka. Ari, ari. Wañushkataka, ñukanchik cuerpo wañukpi, ñukanchik cuerpo wañukpika, juicioman rinka nijan ninachu. Juiciomanrami rinka. Juicioman rishpaka, chay juiciopi, akllashka juiciopi chay ña Tayta Diospa libropi, Tayta Diospa mandamiento paktachishkata charishpa, chay libropi tiyakpi, chaymi chayman chayagrinka. Chaymanka na chayankachu pipashka. Chaypimi shukka rikchaypi chaytaka yariani umapi, shina karka yajunilla. Hasta hawa cielopash, hawa pachapash paskarinka, uku infiernopish paskarinka. Uku pachami paskarikpika, ñuka tayta, tayta nishamukka. Ah, churi, na intindirkankichu ñuka mandashkata. Na intindishpa kanpa munayta kawsarkanki. Hucha nikush na intindirkankichu. Kunanka kaypi padecishunki. Kutin kutin nishka hawa na intindirkankichu. Ashta taytataka infiernoman apankapak shamushpata na apay usharkachu. Taytapa nishkata na intindishpa imanta. Kutin shuk shamun, chay jilaka ña tukurin ña, jila achachun chay jilalla. Kutin shuk shamurka ña kutin. Chayta rikurushkata charijuni. Chaypika ña kutin shuk jilapika. Kan tayta, na ñukaman Diospa shimita na willawarkanki, Diospa ñanta na rikuchiwarkanki, rizaguta na yachachiwarkanki, na consejawarkanki. Ñukata nimata na alita Diospa ñanta na rikuchishpami, ñukaka kashna kunanka kaypi rupajuni. Kunanka tayta kanki, mama kanki, haku. Infiernoman kanapi shuk diabloka na aysashpa rijunchu. Kikin wawallata infiernoman aysashpa rishpa chay ninaman apan. Kikin wawallata. Ña kutin shuk, último, kutin shuk jila, achacha jilaman. Chayka ña kutin, ñuka taytiku, ñuka mamita, cielopish paskarin, mundopish puncha pambagu. Ñuka taytiku, ñuka mamitami yachachiwarkanki oracionmanta. Tayta Dios tiyayta, angelkuna tiyayta, espiritukuna tiyayta yachachiwarkanki. Almagu Tayta Diosman rinatapish, almagu llakiman rinatapish rikuchiwarkanki. Angelkukunata alabana nirkanki. Intitapash, lunatapash, lucerokunakaman, allpa mamitakaman, ashta urku lomakaman, wayrakaman alabana nirkankimi. Tukuy santokunatapish alabana nirkankimi. Ayllupurapish amigo kana, perdonarina, tukuyta allita rurana, ruku mayorkunata respetana, tukuyta nishpa sakishpa riwarkanki. Chayta paktachikmantami kunanka kaypi kani. Ñuka taytiku shamujushkankimi. Kunanka ñuka taytikulla Diosolpagui igualmi rishun. Mana pi pushajunchu, kikin churi, kikin ushi, kikin wawallata Tayta Diospa vidaman pushanka taytikutaka. Hatun juicio punlla paktaypi pishnanka, kunanpish nanka. Shinami pasashka. Chaymantami wawakunataka consejokunata yachachina, wawakunataka misaguman kachana, escuelata yachakpika, Tayta Diosta consejo librokunata, reza librokunatami wawakunaman kuna kan, yachajushpa katichun, Diospa shimita yachajuchun yari. Na imapish librokunata kujunachu. Diospa shimita yachajushpa katichun. Ñukanchitaka, si rukukama kawsakpi, ñuka taytikulla, rukukama kawsakpi, rukukuna mikunaytapish na mikuy ushashka, kullkikupa illa, kuyaypa kurparijukpika, pero ñuka taytikulla, kunanka kashnagu tiyajunki. Kan taytikumi escuelapi churawarkanki, kan taytikumi trabajota yachachiwarkanki, kan taytikumantami mikushpa tiyanajunchik. Kua taytikulla nishpa juyanka, kawsakpipish juyankara. Ari, ari. Kawsakpipish, nachu? Shinapacha. Ari. Shinallataka na alli ejemplota kushka, ruku, ruku, ruku chanllajun, chaypi kurpariajukpa, kay taytaka nimata na consejota kushpa, kay taytaka ñukataka allkutashna wiñachishka, kunanka todavía chukchujun nishpami rikunka. Na wañushpa chukchujupish. Ari, ari. Ruku, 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 na ima consejotapish na kushpallata yanka rukuyashka. Chayka na valinchu, nachu? Shinapacha. Diospakta shinchiyachishkami kana kanchik wawakunataka. Y allichu kanka, na? Shinapacha, kay yuyaykuna may sumak uyaripan. Chayka imashinata kutin kay mundoman tikramuparkanki? Ñuka taytiku, ñuka mamita kashna shinawashkarka. Ari, ari. Ñukaka chay las 10 kashanka nishpa willawarka. Chayka wañushka kachakarkani yari. No sé. Rinllipika uyarijurkan chay, ñukaka wañushka almapish uyajunkarami yani, enteropipish, enteropi chinkarinita krinimi. Chayka ñuka mamitaku markariajuwashkarka. Hawa jazda, chay maypi trillashka pushtupillata, tutayashkapi, mamitawan ñuka tía mamawan, kutin kua taytikuwan, kimsagumi chipillata markariashka, ashta kaykunaka, ashta japa kashkani, remediomi nishpa karawashka kashka chay carbonta. Carbón, kay nina carbonta kutashpa allichakana kayari, nina carbonta kutashpa, nina carbonwan kutin shuk ima shuti yaku ninchari, yakuta shuta na yarini, boticapi tiyan nin. Chay yakuwan chapuchishpa chaytami ñukamanka karashka kashka. Anchalagu verbenaguwan, nashtakata anchala verbenagu, anchala tawi tañi, tañi cosasgutalla, chicoriapish tañi nin. Chaykunawan tantachishpa, tukuyguta segurachishkagutami karakushka kashka. Chayta karashka kashtakuna ashta yanamankapak imatachari saksachishkami, shinapi ñukataka kashna, kashnami shinakushka kashka, yatami sintichiwan. Rikchikwa umaguta, rikchari ari, wakashka taytika mamitanti. Rikchari nishpa, kawsari nishpa wakashka, kikupi wakashpa, shimipi kutin, sinkagupi, shimipi taytikuka samayta churajushka, chay hawaka. Kawsachun nishpa, kay sinkagupi samayta churashpa, kay shimita paskachishpa, shimipi samayta churashpa, kutin Tayta Diosta rogakushka kashka, chay tukuyta hampishpa, shinapimi kawsarishkani, tutayashkapi. Chayka, no sé, ima apamushkata na yarinichu, imami, kaspita chakanatashnalla rurashpa, chay kaspi chakanata rurashpaka, chaypi kutin ishkay tablaguta sirichishpa, chay tablata sirichishkagupi kutin ñukataka chaypi siri chutachishpa, chutachishkata kutin wantushpa wasiman rinashka ninmari. Ari. May hichushka almatashnapish. Ari, ari. Shina rishkani ninmi. Chayka ña kayapami huchtarishkani. Shina chaymi, chaykamami kuka, chay tukuy chay shina ima layakunata rikushkataka willajani kunan. Shina.